Tewah lale cengek saing-saing deh, ado sapa tepat kito doh saing-saing, Kuala Kawe ataupun Sisakon saing-saing deh. Jadi saing-saing mano tu hok duk main lale cengek lupo burung candik, lupo burung tutu saing-saing deh. Mari main lale cengek pulok saing-saing deh. Buleh tengok video ni saing-saing deh. Jadi kito ado terlitah satu post, dale post Ilham Yama saing-saing deh. Lepah tu kito tanyo yo, benar dok tewah lale cengek di Kuala Kawe kito ni? Yo kato, yo be, benar be, yo kato sungguh be. Lalu tu kito nok sapa kepado saing-saing deh. Piyo di FC duk main baga, duk main lale cengek ni saing-saing deh. FC lale cengek loni saing-saing deh. Jadi esok hari Sabtu, hari tu male Ahad lah, male Ahad. Male esok lah mudoh-mudoh kato tu. Hari ni hari Maat male Sabtu. Esok hari Sabtu, lepah tu male tu, male Ahad mudoh-mudoh kato, tepat 27. Saing-saing ingat molek lah, di Kapong Ino, apo ni, หมู่ 2 ตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ni saing-saing. Jadi saing-saing mano nok mari tanding ataupun ore panggil tewah ataupun ore panggil badu. Buleh jugo saing-saing, tapi kito ni panggil tewah saing-saing. Tewah, tewah lale cengek. Jadi dio ado jugo saing-saing deh. Hadioh lah ado bagi ore hok buleh apo, johe, naib johe, lepah tu buleh nombo ketigo tu, basa mace tu lah ni lah. Jadi ado hadioh-hadioh hok yo tenakit sini saing-saing deh. Ni, nakit sini lah kato hadioh yo namo tu. Lepah tu yo kato ado lah hargo ค่าสมัคร yo kato 40 kok seko yo kato. Demo bok lale cengek duo eko, 80 kok, tigo eko, 120. Gitu saing-saing. Bagi saing-saing mano nok tewah saing-saing deh, buleh gi สมัคร mulo daripado esok pukul 5.30 sapa denge pukul 8.30 male saing-saing deh. Lepah tu yo nok mulo tewah tu pukul 9 male. Dan saing-saing mano nok tahu apo ni maklumat hok lain lagi saing-saing deh. Cubo ทัก dale Face ni lah, Ilham Yama ni, kito pun apo ni maklumat hok banyok-banyok pun kito tahu jugo saing-saing deh. Kalu nok hubung denge talipon ataupun nok teruh saing-saing, buleh jugo saing-saing deh. เบอร์โทรศัพท์ kito tepek sini. Dale post yo lah, yo ado tepek skali, เบอร์โทรศัพท์ siap doh saing-saing. Lepah tu, gitulah kito nok sapa kepado saing-saing male ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.